ރާއްޖޭގަވެސް ތަފާތު އެތަކެއް އަދީބުން އުފެދިފާވޭ. މިގޮތުން އަލްއުސްތާޛު އަލްމަރްޙޫމް މުޙައްމަދު ޖަމީލް ދީދީއަކީ ދިވެހި އަދަބީ އުދަރެހުގަ ފިޔަ ޖަހާލި އަލިގަދަ ތަރިއެއް. އެމަނިކުފާނު ދުނިޔޭގެ އަލިކަން ދެކިވަޑައިގަތީ މީލާދީ ގޮތުން 1915 މޭ 1 ވީ ހޮނިހިރު ވިލޭރޭ ފަތިހު މާފަންނު ދަރަވަންދޫގޭގަ. އެމަނިކުފާނުގެ ބައްޕާފުޅަކީ މާލޭ ބޮޑުގަލުގޭ މޫސާ ދީދީގެ ދަރިކަލުން މާފަންނު ދަރަވަންދޫގޭ ޢަބްދުﷲ ދީދީ ނުވަތަ އަލްފާޟިލް ޢަބްދުﷲ ކަމާލުއްދީން ބަންޑާރަ ނައިބު މަނިކުފާނު. މަންމާފުޅަކީ މާލޭ ފެންފޯގަނޑުވަރު ގޮމާ ނުވަތަ ކަންޒުދޮށުގޭ އަންނަބީލާ އައިޝަތު ގޮމާގެ ދަރިކަނބަލުން އައިމިނަތު ދީދީ. އަލްއުސްތާޛު ޖަމީލް ދީދީ ފުރަތަމަ ކިޔަވާ ވިދާޅުވީ ބައްޕާފުޅާ ބޮޑުބޭބޭފުޅު ފަޟީލަތުއްޝޭޚް މަރްޙޫމް ޙުސެން ޞަލާޙުއްދީންގެ އަރިހުން. އަދި ދޮންބޭބެ މުޙައްމަދު ސައިދު ދީދީ އަލްއަޒްހަރީ އަރިހުންނާ އަދި ފަހުން މަދްރަސަތުލް މަޖީދިއްޔާއިން. އޭގެ ފަހުން ދެ ފަހަރެއްގެ މަތިން ސަރުކާރު މިސްރަށް ފޮނުވައިގެން ގާހިރާގެ ސްކޫލުންނާ ޖާމިޢުލް އަޒްހަރުން މަތީ ތަޢުލީމް ޙާޞިލް ކުރައްވައިގެން މާލެ ވަޑައިގަތީ 1950 ވަނަ އަހަރު. މާލެ ވަޑައިގެން އެކިއެކި ރޮނގުރޮނގުން ޚިދުމަތް ކުރައްވަން ފެއްޓެވިއިރު އެމަނިކުފާނަކީ އޭރު ދިވެހި އަދަބީ ގުލްޝަނަށް އާރޯކަމެއް ގެންނަވަން އަލްއަމީރު މުޙައްމަދު އަމީން އުޅުއްވިއިރު އަރިހުގަ މަސައްކަތް ކުރެއްވި އެއް ވާގިވެރިޔާ. އަދަބީ ލިޔުންތައް ލިޔުއްވުމާ ޅެންވެރިކަމުގަ ޖަމީލް ދީދީ މުޅި ގައުމަށް ތަޢާރަފްވި. އެމަނިކުފާނަކީ ދިވެހި ގައުމީ ސަލާމްގެ ޅެން ހައްދަވާ ގައުމީ ސަލާމް އެންމެ ފުރަތަމަ ވިދާޅުވެލެއްވި މޫސީގާރު ވެސްމެ. ރީތި އަސަރުގަދަ ޅެންތަކާ ޢިލްމީ އަދަބީ ލިޔުންތަކުން ދިވެހި އަދަބިއްޔާތަށް އިތުރު ރޯޝަންކަމެއް ގެނުވާދިން. ނާވިލާޔާ ޅެމާ ސަމާސާ އަދަބުތަކަކީ ތާއަބަދު ކިޔަސް ފޫހިކަން ފިލާ ނުދާނެ އަދަބީ އުފެއްދުންތަކެއް. ޙުސްނީ ނުވަތަ ކެހިވެރި ލޯބި ފަދަ ވާހަކަތަކުން ހިތުގެ ފަޅުކަން ފިލުވާލެވޭއިރު، ދިވެހި ބަހުގެ ގަވާއިދާ ފިޔަވަޅު ފަދަ ސިލްސިލާ ފޮތްތަކަކީ ބަސް އުނގަންނާދޭން ބޭނުންކުރެވުނު ދަރުސްތަކެއް. ގިތެޔޮ ގުޅިން ނެގި ލޯބި، ބުރެކި ރަނިން ފަދަ ޑްރާމާތަކަކީ ވިދުން ފަނޑުނުވާނޭ އަދަބީ މުތްތަކެއް. ތައްޚާނާ ގިތެޔޮ ގުޅިއާ ފެނުނީމަ ބަދަލުވެއްޖެ. އެހެރަ ބުމައެއް، އެހެރަ ދަތްދޮޅިއެއް. މާފްކުރެވޭނެ ގޮތެއްގެ މަތިން. ކޮން ގޮތެއްތޯ؟ އިންނަން ކަމަށް. ގަބޫލް. އަޗި ނޫޅެން ނާ. ތިޔަ ކަންތައް ތިޔަ ނިމުނީ ނިމެންވީ ގޮތަށް. ތިޔައީ ހަމަ އެންމެ ވަރުގަދަ ލޯބި. ގިތެޔޮ ގުޅިން ނެގި ލޯބި. ގިތެޔޮ ގުޅިން ނެގި ލޯބި. ނާ. ގިތެޔޮ ގުޅިން ނެގި ލޯބި. އޭގެ ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން އެމަނިކުފާނު ވެވަޑައިގެންނެވީ ދިވެހި އަދަބީ އުދަރެހުގެ އުޖާލާވި ރަން ތަރިއަށް. ލިޔުންތެރިކަމުގާވެސް ޖަމީލް ދީދީއަކީ ގިނަ ޚިދުމަތްތައް ކުރެއްވި ބޭފުޅެއް. ސަރުކާރުގެ ޚަބަރުގެ ނައިބު ކަމާ، ޝުޢުލާ އަދި ދީނީ ރޫޙުގެ ނައިބު މުޤައްރިރު ކަމުގެ އިތުރަށް ފަތްތޫރައިގެ އިސް މަސްއޫލުވެރިޔާ ކަމާ، މުޙައްރިރުކަން ވެސް ކުރެއްވި. އެހެންކަމުން އެމަނިކުފާނަކީ ލިޔުންތެރިންގެ ރޫޙީ ބައްޕަ ކަމުގާ ނުވާންވީ ސަބަބެއް ނެތް. ޖަމީލް ދީދީ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނާ ވަކިވެގެން ދިޔަސް، އެމަނިކުފާނުގެ ޢިލްމީ، ދީނީ ފޮތްތަކަކީ ދިވެހި އެތައް ދަރިންތަކަކަށް ދީނީ ތަޢުލީމު ލިއްބާދިން ފޮތްތަކެއް. ދުރޫސުލް އަޚްލާޤް، އިރުޝާދުލް އަނާމް އަދި ތަޢުލީމް ދިޔާނާޔާ ދީނިއްޔާތު ފޮތްބަޔަކީ މީގެ އަގުހުރި މިސާލުތައް. މަރުޙޫމް ޖަމީލް ދީދީ ވެވަޑައިގެންފަވަނީ އަބަދުވެސް ވަގުތަށް ކަމޭ ހިއްތަވާ މުރާލި ކަމުގާ ރީތި ނަމޫނާ ދެއްކެވި ބޭފުޅަކަށް. އެމަނިކުފާނަކީ ވަރަށް ސާދާ ދިރިއުޅުމެއް އުޅުއްވި ބަނިޔާދަން ބޭފުޅެއް. އިސްލާމް ދީނަށް ޙުރުމަތްތެރިކޮށް ހިއްތެވުމާ، އިންސާނީ ރީތި ސިފަތަކަކީ ޙަޔާތުގެ ޝިޢާރުކަމުގާ ހެއްދެވި ބޭފުޅެއް ވެސްމެ. އަލްއުސްތާޛް މުޙައްމަދު ޖަމީލު ދީދީއަކީ ދިވެހި ގައުމަށް ނުހަނު ޚިދުމަތްތަކެއް ކޮށްދެއްވާފާވާ ބޭފުޅެއް. 43 އަހަރު ސަރުކާރަށް ޚިދުމަތް ކުރެއްވިއިރު، ބަންޑާރަ ނައިބުކަމާ އުއްތަމަ ފަނޑިޔާރުކަން ކުރެއްވި. ދިވެހި ބަހާ އަދަބަށް ޚިދުމަތްކުރާ ގައުމީ މަރުކަޒުގެ ރައީސްކަން އެމަނިކުފާނު ކުރެއްވި. އެމަނިކުފާނުގެ ޢިލްމީ، ދީނީ، އަދަބީ ޚިދުމަތްތަކަކީ އޭގެ ސަބަބުން އެމަނިކުފާނުގެ ޒިކުރާ އަބަދު އާވަމުންދާނެ ފަދަ އަގުހުރި ޚިދުމަތްތަކެއް. އެމަނިކުފާނަކީ ދިވެހީންގެ މެދުގަ މަޝްހޫރު މިސާލު ބަހުން ދަންނަވާނަމަ، ފަސްމީރު ކުރިރުކެއް. އިންސާނުން ފަޚުރުވެރިވާ އެތައް ސިފައެއް އެއްފަހަރާ އެއްކޮށްލައްވައިގެން ހުންނެވި އާދަޔާ ޚިލާފް ޝަޚްޞިއްޔަތެއް. އެމަނިކުފާނަކީ މޮޅު އަދީބެއް، ޝާޢިރެއް، މުޞައްނިފެއް، އަދި މުދައްރިބެއް. ފާހަގަކޮށްލެވޭ ފަދަ މޮޅު ޢާލިމެއް، މުފައްކިރެއް، މުފައްސިރެއް. ގިނަ ދަރިވަރުންތަކެއްގެ ލޯބި ލިބިވަޑައިގެންނެވި މުދައްރިސެއް. ހަމަ އެއާއެކު އެމަނިކުފާނަކީ ވަރަށް މުރާލި އިދާރީ ހިންގުންތެރިއެއް. އަލްއުސްތާޛް މުޙައްމަދު ޖަމީލް ދީދީ މި ފަނާވަނި ދުނިޔެ ދޫކުރައްވާ ދެމިއޮތުގެ އާލަމަށް ދަތުރު ކުރެއްވީ 1 މޭ 1989 ވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ ފަތިހު 3:54 އަށް. ފަސްދާނު ލެވިފާވަނީ ގަލޮޅު ޤަބުރުސްތާނުގަ. ހަނދުމަތައް އެކި ރޮނގުން ދޫކުރައްވާފައޭ، އަދު ވަޑައިގަތީ ގައުމު ރޮއްވާފައޭ. ކީރިތި ﷲ ޖަމީލް ދީދީގެ ފުރާނަފުޅަށް މަތިވެރިވެގެންވާ ސުވަރުގޭގެ ނިޢުމަތް މިންވަރު ކުރައްވާށި. އާމީން. ހަނދުމަތަށް އެކި ރޮނގުން ދޫކުރައްވާފައޭ، އަދު ވަޑައިގަތީ ގަތީ ގައުމު ރޮއްވާފައޭ.